नेंड मावा गोंडवानाता भारत देशनगा पेले आतल जागा इदु। कलियुग पुट्टस्केने इदु कलि गड़ी, मानके मानेना जन्माची अस्के इदु कलि गड़ी माता। अस्केने मावा कलित रोपो फस्ट नावा बये जन्माता। तान पीटे बारा कांडीर पुट्टेरु, पुट्सिकुन वड़मड़तगा अरतेरे। ईतल पोट दिर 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 पोट तेसनेके नावा काली कंकाली बयेन गर्भरे माता अनि तानो जुगदरावुल बाबो ताना पेडी इहिन कीतंगरे ऊड़तेके वरमाता संदिकुनु कांडीरकुन सुडकी सिकुन बाबो मेसमकी ते बनिद्दवा सिकुन काली कंकाली बये जागा सीता, जंगुबाई जागा सीता। तान मदेन काली कंकाली बयेन जंगुबाई जागा सीते नगा वरिंग जड़सेर वाता। आतल जागातगा नेंड बारी वाततु इतेके भारत देशनगा सेले, छत्तीसगढ़ सेले। मिमेट इंदी पोरपाटा धनेगावतगा, नेंड सत्य वड़कंतोन तु, अगडी मावा यान पेन जंगुबाई आंदु, अगडी मावा पेन आंदु जंगुबाई। छत्तीसगढ़ बती मेन पोरपाटा धनेगाव ता चिद्दे बुनादी। पोरपाटा धनेगाव ता बुनादी चिद्दे इदरले। पोरपाटा धनेगाव ता अदु यादी पेरसा पेन कींगे इतेके बती पेन चिद्दे निमगे। पेन पवित्र मंता, अगा पवित्र सेले। अगा पवित्र मंता, अगा पवित्र सेले। बांग सेले। अगा बदल सेले ती हिंसा सेले। छत्तीसगढ़ पोरपाटा धनेगाव ता। इगे आदि ताकते। इगे अदेन साटी नेंड सत्य वड़कंतोन, सत्य। इदु सेवा कीवल आठ रोकनुरा कटोड़ा काल्क अरांतोन। सेवा कीवलिरु कटोड़ा काल्क अरांतोन। ना ऊरो सीसन आंदु, कटोड़ा ना सीसन आंदु, बती ना कटोड़ालिकु बुद्धि सेले। नावुर आठ रोकनु कटोड़ालिकुना काल्क अरांतोन, काल्क अरांतोन। बती ऊरकु बुद्धि बस्के वायाना? इते जंगुबाई बस्के बुद्धि सियार, अस्के ऊरकु बुद्धि वाया। ऊर कटोड़ालि गलती सेलेके, नावा जंगुबाईना गलती मंता। नावुर कटोड़ाना गलती सेलेके, नावा जंगुबाईना गलती मंता। अदे साटी माकुन जंगुबाई वाया सी। नेंड परो जंगुबाईना देव पुनक, मा धर्मता पुनकनगा नेंड वातितु। नेंड जंगुबाईन इत्ताचो तलकाट, मीवा संकट हटे माया। धन तलकाट, दौलत तलकाट, बुद्धि तलकाट, कानी सादत मनी, राजकीय करकीर, असे खेती बाड़ी माई। अनि माकुन जंगुबाईन काल्क अराट नेंड की, माक बस्के तरकी पेन दी इंजेर काल्क अराट। पूस महीना जंगुबाई माक दीक्षाते बस्के तरकी इंजेर काल्क अराट जंगुबाईन। नावुर कटोड़ालिर, नावुर लीडर, नावुर कागुद करितुर, नाकुन बोरे दुश्मन सेले। माकुन पेने आनकिन ताई दे, जंगुबाई। तेने आन जंगुबाईने बदलिंतु, पूस महीना माकुन दीक्षाते वाया सीम जंगुबाई करी। पूस महीना जंगुबाई माकुन वाया सीम इंजे काल्क अराट, अनि एर कीम पेन दी, एर कीम इंजे काल्क अराट। जंगुबाई नावुर भक्तलि, नीवुर भक्तलिरु परेशान आसी मंतेरु, एर कीमु इंजेरे जंगुबाईनु प्रार्थना कींतु। अनि सिद्धिकासा पवित्र संकालो दिन तेर बते अदु सिद्धिकासा आंदु। मावुर जंगुबाईना कपले पेनदा पूजा कीले अंदतु। ते मिमेट नेंडु नन्ना वेले कई जोड़ किसी बात तो मा समाज बेके सदर बनता नावा जंगुबाई। मा समाजनु साटी, समाजनु साटी करने कड़ा कोया पेनकुनु बुद्धि सी इंजेर मिमेट काल्क अराट। नेंड प्रार्थना कीम्टु, मिमेट प्रार्थना कीती मी रोगकुन साटी सेले। मा समाज सुधरे मायाना, मावा जाति सुधरे मायाना, मराट मुन्ने चोकोट आयाना। बोने कुरकुर आयवा, बोने मराट कुरकुर आयवा। आता नेंड भक्ति कीम्टु मिमेट दीक्षावालिर आंदिट, अनि मीवा कीया मुचुक मन्नो, मीक बत्ता बत्ता पाजे मंतगा सिया मुचुक मन्नो। बती सरी इदे, अदु सरी। नेंड प्रार्थना कीतेके बगन की सोन्ट, भीमनगा सोन्ट, मी पेरसा पेनदा सोन्ट, अनि भीमल पेनदा सोन्ट, आकी पेनदा सोन्ट। मीवा सरी बदान प्रार्थना कीवालि, ऊर बगन केयुस्तेके कटली बगन केयुस्ते ऊर पुरतो राम राम के कुरी तिंतु। मत मी आरती वारना, इवीर की दाकी, भीमनगा दाकी, कुस कुसते बतले आरती वारना। ऊर जरा की मत कुस कुसते आरती वारना। बती मीवा ई चिद्दे सरी जंगुबाई, दूसरो सरी जंगुबाई। जंगुबाईना भक्ति बदान, मी पेरसा पेनना भक्ति बदान, मसेमना भक्ति बदान। चिद्दे। अदे साटी नन मीकु बदलेंतो, भगवान सत्य की प्रार्थना कीसने। इंगे देख मल्ला, मंदिर ता सोंजिकुन जंगुबाईने बोना वोहकु, वोन नारेल वाटु, वोयंग सीमटु, मी बदल बतादु। प्रकृति के पाटक बता प्रकृति समझी सीता। पाटक काव्य के दर्शन तो करती। बती ज्ञान वाई कागुद करितरा काल्क अरांतोन नन। राजा देशमुखरां काल्क अरांतोन नन। अनि नावुर विद्यमान मास्टरना, हमार चौकीदारना, गवर्नमेंट सर्विसना जातितरां काल्क अरांतोन। पाटला, देवारी, मोकासना काल्क अरांतोन। मावुर सरपंच, एमपीटीसीरां काल्क अरांतोन, एमएलए, एमपीरां काल्क अरांतोन। बती इद सरदगा वातेके काल्क अरांतोन। इद सरदगा वायवेके नन काल्क अरोन। जंगुबाईन मुन्ने वातंतोन। इद सरदगा वातेके पाटलना ते कोटलना येना, हवलदारनंगी काल्क अरांतोन। एमएलएना काल्क अरांतोन, एमपीना काल्क अरांतोन। ना जातितुर गरीब मनी, ऊरा काल्क अरांतोन। बती सरदगा, इद सरदगा वायवेके ना जातनोर बदमाश बोरे सेवसुगा। जंगुबाईन मुन्ने वड़कंतोन। इद सरदगा वायवेके ना जातनोर बदमाश बोरे सेलुरु। आतोर जंगुबाईनोर भक्तना आंदोन। जंगुबाईना सेवा कीवना आंदोन। तेना मीवा सेवा की। नना एमपीन रांगोन, एमएलए रांगोन, पाटलान रांगोन, कटोड़ान रांगोन। बती ऊरा गुणमुन रांगंतोन। गुण गुणम, ऊरा गुणमुन। कासुर सरी सोनेके, उंदी कासुर सरी। बंडंग काक संजर मंता ते नन दबमनका बताल। खतर गुटर बंडंग आसी कासुर नासे मायोय, का दूरक दिसो। पाटलाल रांगंतो इंतो, नन रांगोन। नावा गट्टी तिनुरु, नन ऊरा गट्टी नन तिनोन। बतिनेन मा समाज बेके संजेर मंता, जंगुबाईनगा वड़कंतोन। बुद्धि वाई, बुद्धि वाई, नावुर नेतालीकुन। राजकीयलकुन नेतालीक बुद्धि वाई, कटोड़ालीकुन बुद्धि वाई, मोक्तलीक बुद्धि वाई। ऊरा काल करंतोन, बति समाज बारि नासेर मंता, अद वड़की वायना। नावा समाज बारि नासेर मंता। अद वड़की वायना, जंगुबाई समाजुन सुधरी कियान साठी तैयार मंता, पति माक एत्ता वायो। इगे येर सिल्ले, जंगुबाई येर सिल्ले, बारि येर सिल्ले, दिसंता नीकु दिसो, नीकु दिसो। बति जंगुबाईना भक्ति मंता उंदी, मराट कींतट उंदी। जंगुबाईना भक्ति मंता उंदी, अनि मराट कींतट उंदी। जवारी येर सिल्ले। तड़े तुन दात येर पोंगा, तड़े तुन दात येर पोंगा। इगे येर सिल्वेके बारा देश मुड़ंता। इगे येर सिल्वेके बारा देश मुड़ंता। पति अद माक दिसंता, येर मंता पति दिसो, दिसो। पति मापुर तो बारि दिसा के अद। मराट कमी मंताट, पूरी वेले मंता समदी दुनिया। ये साठी येर पोंगा रे बापू नी दुनिया अंता। इद येर जंगुबाईना माला काली कंकन पे मुन्ने नमाला कंकन। रंग मूंद गोटिंग सिल्वेके पोंगन। पोंगवेके, मूंद गोटिंग पोंगवेके। मीकुन गी दीक्षा वाटा सियोन, नन गी दीक्षा वाटा। जंगुबाई मुन्ने वेहंतोन। मीकुन गी दीक्षा वाटा सियोन, नन गी दीक्षा वाटोन पोंगवेके। बति जंगुबाई पोंगुसंता, पोंगुसंता। एप्पुड़ पोंगुसंता, बति जंगुबाईना सरी इल्ली मत करा कुन। अदे दयचेसी फर्स्ट नावुर कटोड़ालीकुन बुद्धि वाई, मल्ला राजकीय वालीकुन बुद्धि वाई। फर्स्ट मल्ला सरकारी नौकरी, मास्टर मनी, चौकीदार मनी, ऊर्क बुद्धि वाई, मल्ला काबुल कर तुन बुद्धि वाई, मल्ला गायकी तुन बुद्धि वाई, मल्ला नाटोर पाटला देवरी बुद्धि वाई। अस्के इद येर पोंगा तो। अत्ति बुद्धि वायेके मात्रा पीढ़ी ना पीढ़ी सोत्ते की येर पोंगो। अदे दया कीसी मुन्ने दिगरा दिवाल पूना, मा जाति ता पूना कांदी तू, दिवाल पूना, मा पेनकुने पूना कांदी, दुसरोना आयो तू। दुसरो जाति ता पूना काय दिवाल पूना, मा धर्म ता दिवाल पूना काय। अदे राजकीय पत्रिके दिवाल पूना कीती। ते दिवाल पूना कुन निम्मे तिगे। कचरगड़ सोन्नी वेक्ति रे, लक मंता गरीब मायनदी, जंगुबाई कचरगड़ इदे। तेन बस्केट निम्मे केय वकने वरा। पाटलाल बी हत्तो इनवाल सिल्ले। नीवा परपाटा धनेगाव तगड़े मंता इतेने। जंगुबाई इगडल संजुकुन आगा यादी तंगारता पेन कुंटाड़ता। बगटल, गदितल। इगडल संजी यादी तंगारता पेन कुंटाड़ता बेराके। पानी कुपा लिंगलना जागो। लिंगलना जागा हक्के। ते पानी को जंगुबाई मार अति मन जमाना तांडू, अति अच्छा अभी। ठीक है। ना नाम मन खाली। और ना नाक बीड़ी किंतु कमला। पाटन के बेटे, पाटन के बेटे। हम जंगुबाई के बेटे, बीड़ी किंतु कमला। पाटलनगा बेटे, उंजरे नीकु बीड़ी किसी को पाटलनगा रोजु अंतु। हम नीकु जंगुबाईगा तप्पनु। अनि आने नन नाके दीक्षा वाटले गिरा। हवलदार आंदोन नना, हवलदार ना। बोनोर, नना बोनोर हवलदार आंदोन। जंगुबाईनोर अनि मीवोर। बोनोर हवलदार ना, जंगुबाईनोर अनि मीवोर हवलदार आंदोन नना। मीवा काम तुंगन साठी, मीवा सेवा कियान साठी, अनि जंगुबाईना सेवा कियान साठी। नना मीवा काल करंतोन, नावुर रायताड़ा काल करंतोन, बति दुसरो तीसमार खानना काल करवाना कोयतोना आयोन। नना ईतोर आतोन वेरिवाना कोयतोना आयोन। नना लपंगीवाना कोयतोना आयोन। जाति तुन पसी कीवाना कोयतोना आयोन। जाति तुन सदक तरवाना कोयतोना आंदोन। नावा निंदा तिमानीर। नावा तुंगुर। पाटला रीतरी ननीर। नावा तुंगुर। जंगुबाईना तुंगा। अनि मी दीक्षा ता निंदा बोरे तुंगानीर। बापू, सत्य वड़कंतोन। निम्मे तुंगुन वायाल सिल्ले। मीवा निंदा तुंगुर, जंगुबाईना निंदा तुंगंतेर बोरे मनी। पुरुष मायते ना दीक्षा वाटची मंती, मीवा निंदा तुंगुर, जंगुबाईन चेष्टें कीते। चेष्टें कीते कद मेचर मेचो, पति मीमेट बोने बताई इनवा असल। मीमेट बोने बताई इनवा असल। जंगुबाईना दीक्षा वाटतेके बस्केट बोने इनवा। जंगुबाई ऊरकुन बताई कर कींता। पति ऊर पजे सोनवा। अदे लाट नेंड सावते मल्ला पूना कुंदिर वासीकुन मीवा संकट तलका, नावोर सावते बतल इंतोर, नाक चोकोट सियाना, नावोर श्री सोमा देवा। नाक चोकोट सियाना, नाक बताई कियाना, इनिंतोर सत्यान। सत्यान। नाकुन बतल इंतोर, पाटला मीक कार सिल्ले, पाटला ताकसेर दांतोर, ओय, पाटला परेशान मंतोर, नाक लगन वाटेतोर। नाक पतले कार मंता, समुदेवा। नाक पतले कार मंता, कम से कम इनके 50 कार का आता। अव बोनांग आनो, मीवांग, ये जो मंतांग, वकील साहबने बोना कार ते। बापुरावने बोना कार ते। बोना अंतर। नावा इतेके। याता कार, हजारों कार कायार, मीक हजारों कार। नन्ने पेनदुन तलकंतोन। मीक आयाना। अव बोनांग आनो, नावा ना। यार मिमेट, नेंड, समदेवा, बस्केट किंती, वो बाबू पीसोक मंत्री, सुराटने मिमेट तलकाट ना, हवलदार नावा वर्गीरा। मिमेट समदीर बोना बोन तलकाट, केती पंडी, बाती पंडी, वावर केती चोकोट आई, कागद करीर, बेका पेडी करीर, बुद्धि करीर, नौकरी पुट्टी, सोबता जोड़ पुट्टी, इदे नेन काल करट, अनि प्रार्थना कीमट, मुन्ने मीक जय आया मुचे मन्नो, नावा गोष्टी मारतो ना, हवलदार ना, वेस्तोन रे बापू नावा काल पीयमनी। वेस्तोन ना। तेने वो पीते से दिखलो का। तेने तो आना तप्पनी है। इव समदो नावा जय सेवा की से, इनट, इव सब जंगुबाई तलकट।